Aqana inuit sumiliqaa ittuat, uvanga Robert Kuptana Tamaptamun. Suliptauq uvlu taamna Lena Wolki takunnaaqtuarniariksi quliaqtuarmat inuuniarutiminik Nuvungmi, Narhaalungmilu, suliptauq Kangiqhualungmilu tauq huli. Taimannattauq inuuniarutiminiklu Ikaahungmi, Sachs Harbour-mi. Quvianaqtut taapkuat unipkaangit, nakuuyuakkut takunnaaqsiu. Uvanga Lena, Arnaaluk atira. Inuuhimayungaguuq Nuvungmi, taavani Kangiryuattihungmi, ilakka ahiit Qaulluarlu Tiktaalirlu. Aglaat Qaulluaq naluyara, aappaga mikitillunga tuquhimangman. Taimaahiin inugurniaqhuta taavani Ulukhaqtuungunngittumi Kuugyuamilu taavani humiliqaa hanguvluta auyamilu ukiumilu nuktaqhuta inuuniaqpaktugut. Taimaahiit maamaga ikayuqpaliqhugulu anguniaraangat Narhaalungmullu nunayaqtuqpaktugut Kangiqhualungmullu. Taimaahiit Kangiqhualungminngaaniit pihukhuta auyami nukaralu Mabel, Saaksaaparmiyugut tuktuliqillaavluta, tahamani qaiyauvluta. Taimaahiit hamaniitkaluarapta ukiakharmat utirmiyugut Kangiqhualungmut. Taimaahiit utirmigapta hamunga Saaksaapamut Kangiryuattihungmut utitqigaanngittugut. Hamna anguniarvik nakuunirmat, kaangnainnirmat, hamaniinnaq aahiin nunavluta inuunialiqhuta. Taimaahiit uinikhunga Geddes-mik hamani Saaksaapami 1963-mi. Taimaahiin nutaqqavuk pingahun angutit, malruk arnak. Una akulliq irniqpuk tadja qaihimayuq Edmonton-mit, skuuqtuq Edmonton-mi. Kanngiaqhuni Saaksaapaqtuq. Aippaanganilu qaivakkami skuuqpaktuugaluaq Edmonton-mi havakhuni, skuuruiraangami havakpaktuq. Taimaahiit skuuqqaarluni atauhirmi ukiumi iniqhinialiqtuq havaaminik. Quanaqpiaqtuq qaihimangmat, hapkuallu inuit Saaksaapaqpiarmata quanaqpiaqtuq takugaptigit. Taimaahiit inugurniaqhugik nutaqqavuk tuvaaqatiga naniriaqtuqtillugu nutaqqatka uvapkut inuguqtatka. Uinngaakkaaryuaqpangmat naniriaqtuqhuni. Kihimngiuqpaktugut hivituyumik naniriaqturmat aippara. Taimaahiit nutaqqavuk inuguqpalliaraaqpakkamik, inuguramik tadja aimayungnairaluaramik utillaalirmiyut nunamingnut. Panikpuglu angayukhiq hamaniittungnairaluarami tadja utirmiyuq, havaaniffaarmiyuq Saaksaapami. Inuuniaqtugut ingilraa nanginnaqtumik, niqikhailliurnaq, tadja niqikhaq hailiinnaliqtuq. Ukiumi qinminut iglunut, iglunik inuuniaqpaktugut, iglumiguuq anihimayunga. Taimaahiit auyaraangat nunami pihuavluta inuuniaqpaktugut ingilraat. Aglaat tadja inuuniarniq tadja nanginnaiqtuq. Niqikhaq hailiinnaliqtuq. Niryutillu ayurnaiqtutut iliyut, manniliqpiliaqpaliqhutiglu inuit. Hamani Saaksaapam akiani unipkaaqtunga kanngiqihuirapta kanngunik, mipkuliuriaqtuqhunga, ihiqhiiyaqtuqhunga, hamani tangmaaqhimalirmiyugut. Nakuuyuq inuuniaqtuni, aaqualiraluaqhungali inuuyumavaktunga nakuuyumik. Nangitpallaaqhunga inugurniarama, tadja niqikhaq ayurnairmat quyavaktunga humiklu. Suliptauq uvva taima Tamapta utiffaarmiyuq, Lena Wolkim quliaqtuangit taapkua naalaktuaqsigik. Anaqanaattauq suli Lena Wolkim quliaqtuanginnut taima utipsaarniarmiyugut. Taima nutaqqatka inugurniarapkit, aippara aullaqhimatillugu tirigannianiklu havatqanauvikkaalunga aullaqtihimmaaqhugit paivlunga hamani, aippanikkama naniriaqturaangat kihiinnammat tiriganniat havakpaktatka amigaittuugaluat unagunaqtut. Amiiqhimaittut amiiyaqhugit aukhiqhugit, amiiyaqqaaqhugit uqhuqarmata uqhuiyaqhugit, uqhuilruinaahiit paniqhiivingmut iliuraqhugit, panirmataahiit ulittugit, haluaqhiqqaarivlugu mitqua palauvakkut halummaqhugit, taimaahiit puuqtuqhugit, piliisimanut aggitivlugit, permit-liquvlugit, taimaahiit tingmitiqarmat aullaqtitkivlugit Edmontonmut. Edmontoninnarmut taimani tunihivaktugut tiriganniaq akittuqpiaqhimangmat ingilraat, akituttutaa angunahuaqhugu, qilamik aullaqtitaqpaktavut tiriganniat. Kangut iritaqqaaraalugit, uuliaqtitaqqaaraalugit, tiyavlugit, panaaryuktitqaaqhugit taimaahiit ihiqhiqhugit, paniqpiaqtinnaginaahiit avguqhugit, puuqtuqhugit, qiqitittugit, niqikhiuqpaktunga taimaatut, ukiumi aahiit nirillaaliqhuta mamaqtunik. Upinngakharaalugaahiit taima aimalluayuitpiaqtugut. Taikungalu igluptingnut Raddi Lake-mi itqaaqhuta, iqalliqivluta, ikpakhaanittauq takpaunga, Manniliqpium hanianut, haniani tahiqpakhuk iqalliqivigivangmiyaqput, manniliqpiliallaavluta talvannga. Taimaahiit iqalukpalirnialirmiyugut tadja halummaqpata tattit iqalukpihungnik, piffiliurlungaahiit ihiqhirniarmiyatka. Umingmangniklu mipkuliuraangama ihiqhiqpaktatka. Uqhuliuqpaktungattauq ugyukkaangapta taimaahiit mipkuliuqhuguttauq niqaa, aahiit ihiqhiqhugu uqhumuktiqhugit aahiit ihiqhiqhimayut mipkut. Taimaahiit uqhuq ihiqhungniyaaliqpiaraangami mamaqhivaktuq. Taima, aippara naniriaqturungnairmat taimaahiit havaakhamnik qiniqpalirmigama, maninnautikhamnik maninnagyuaqhimaitkaluaqhunga. Taimaahiit taavannga Whitehorse-mit ilihaudji qaingmat umingmangnik qilaakhaliurvik, qilaakhaliurnikkut. Taimaahiit iliharama, ilinnama, taimanngaaniit tadja huli qilakpaktunga, about 30 years ago. Tadjaahiit havaaliutivlugu tahamna umingmaup qiviunga. Taimaahiit hapkuningalu knitting machine-nikhunga computer-lingnik tadja ayurnaiqtuq, inuuniarniq ingilraatut ihuiqtuq. Tadja inuuniarutitualugiliqtaqqut taamna havaara umingmaup qiviunga. Hunikliqaa qilakpaktunga sweater-niklu, scarves, neck warmers, algaaniklu, pualuniklu, headbands, slippers. Hunikliqaa havangnaqtuq tahapkua, hunikliqaa ilittuni qilautitigut ayurnaittut. Ii, hamani aallanik havaktumik ilihimanngittunga hamani Western Arcticmi. Ilihautiyaqtuqhunga, ilihautiliqpaktuugaluuyunga. Ilihaqqaaraalutik aullaraangama guuq taimaanginnaraangamik havaaq taamna iliyuitaat, pitariyuitaat. Knitting machine-niklu ilihautivaktuugaluuyunga. Aallat huli pitariyuitaat, aklaat, huiruma inuit ilitqugaluaritka, ilihautiyumagaluaritka, ilihimatquvlugit hamani huiraluaqtillunga. Atauhiaqhunga Resolute Baymut, ukiuyuittumut umunimma. Auyuittumuqhimayunga atauhiaqhunga taikungattauq. Iqaluktuuttiamut malruiqtuqhimayunga. Paulatuumullu malruiqtuqhimayunga. Inuuvingmilu ilaanni ilihautiliqpaktunga. Inuit kia qaitqugaangannga upakpaktatka ilihautitqugaangata. Ii, amihuuvaktuugaluat Resolute Baymut ilihautiyaqturama amigaitpiaqtuugaluat, tuhaatqinnginmiyatka qanuqpingmangaata. Amigaitpaktuugaluat ilitqaaraalutik iqiagiyungnaramidjuk havayuitaat. Anaqanaattauq suli Lena Wolkim quliaqtuanginut taimani utipsaarniarmiyugut. Suliptauq uvva taima Tamapta utipsaarmiyuq, Lena Wolkim quliaqtuangit taapkua naalaktuaqsigik. Tadja, qiviunullu kipluutinikhunga ingniqutilingnik, ayurnaiqtuq tadja inuuhiq. Takpikanilu umingmiqiyuni qiviungiyaiyavaktunga ingniqutilingnut umingmiqiyuni. Nutaqqat ilangit ilihautiyuni ilittaaqpiaqtut qiviungiyainirmik umingmiqiyuni. Ii, ilihautivaktatkalu inuuhaat, ilaanni ilittaaqpiaqtut ilangit ilihautiyuni umingmiqiyuni ilihautiyaraangapkit. Aipparaami tiriganniaq akiirmat miqhuqhunga nutaqqatka maninnakniluutivaktatka, hunikliqaa atigiliuqhunga, kamiliuqhunga. Hunikliqaa inuk humik aannuraaqarumangmat miqhuutiblugit inuuniluktugut taimanngaanniit. Ii, tahapkuallu kivgalungnik inuit atigiliuqpaktatka atigiqarumagaangata. Kivgalungnik qalviliqtuqhugit. Auyami pihukhuta qinmivut iglukitaqtittugit pihukhuta qaiyauyugut maamagalu Mabel-lu. Tuktullaavluta tahamani mipkuliullaavluta piruyillaavlutalu aannuraakhaqhiuqhuta ukiumi. Taimaahiit qaiyugut hamunga auyami July-miluunniit. Taimaahiit Kangiqhualungmut ukiakhami qinmiqtuqhuta utiqqaaqhuta, Ulukhaqtuumulluunniit utiqqaaqhivluta, utirmigapta hamunga Sachs Harbour-mut aullatqinngittugut, qimatqinngitaqqut. Ingilraannguuq Manniliqpik unipkaallangniariga maamangma unipkaaqpaktaa. Ingilraannguuq pihuavakhutik takpaani Manniliqpik nanihimayaat. Tadja aallannguqpiaqtuq Manniliqpik, akianiittuugaluaq Manniliqpiup kuungata akiani, tadja tariup tungaanut nuuttuq. Manniliqpiqqaaqhimagama 1960. Akianiittuugaluanniqtuq Manniliqpik mikkataahuk, hivikilukkaahuk. Iyaqtuqhuta taimani maamagalu Mabel-lu takanungaqhimayugut. Taimaahiit tadja tariup tungaanut nuunnami, angatagyuannguqtuq, hiakpiaqtuq, kanngut amigaiqpiaramik. Tadjaguuq inikhagaluamingnik aqhanngutiinnaliqtut kanngut amigaiqpallaaramik. Taimani maamaga unipkaaqpaktuq manniinnguuq igalraaraalugit paniqtitpangmiyait, ukiumi niqikhiuqhugit. Manniit. Ingilraan inuit ayuittut. Hunalumi. Taimani inugurniarama maamangma aullautivaktaatigut, ukiumi quglungnirmut igluliuqpaktugut aputiqarnirmut nattiqhiurvikhaptingnut haavidjutivaktaatigut maamangma. Taimaahiit igluliuqhuta qullirmigaahiit uqquummahiqhugu, qulliraahiit nattium uqhuanik kaugaqhitivlugu. Uqhiqhugu. Tahapkuninga tauq kanguuyanik ipiraliqhugu. Taimaahiit uqhuq nattium uqhua igyuqhiqqaaraalugu kaugaqhugu. Qullirmut uqhuliutiplugu igititpaktaraahiit qullirmiittuni. Taima igadjutigivaktavullu taima qulliinnakkut igavlutalu hunigliqaa immiuqhutalu paniqhiivluta innittani ikpatiqaqhutalu ingilraat taimaatun inuuvaktugut. Ii, maniilaanilu aayurarnilu nariaqtitaaqaqhuta qinminik, nariaqtitaaqhuginaahiit qinmit nariaqpaktait aglut. Aglunaahiit nariaraangatigik kaugaangaptigik ilaanni nikhiliqhugit ilaanniahiit maamaga nikparaangat, agluhiuqpaktunga nariaqtitaaqhunga. Maniilaanilu aayuqqanilu. Ilaanni agluhiuqtillunga aglunik nalvaaqtaliraangama naularmut kapihivaktuq maamaga. Nattirnik. Quanaqhiqpiaqpaktuq. Ii, atauhiinnarmigluunniit, malrungnigluunniit, qinmilgiyaqpaktugut nariaqtitaanik ilihautihimayut tauq nariaqtitaat ilihimaqpiaqtut. Taima ukungavlutik. Ii, atauhiinnarmigluunniit, malrungnigluunniit, qinmilgiyaqpaktugut nariaqtitaanik ilihautihimayut tauq nariaqtitaat ilihimaqpiaqtut. Taima ukungavlutik maniilaam uqquagut taima nariarahuaqhutik taima naivaktaat agluahiin. Ilihimaqpiaqtut qinmit nariaqtitaat. Taimaahiit nattiraangat maamaga talvuuna niaquagut ikukitkut akhunaamik piplugu qinmimut aimut uniaqtitpaktaqquk nattiq. Maniilaam uqquagut taima nariarahuaqhutik taima naivaktaat agluahiin. Ilihimaqpiaqtut qinmit nariaqtitaat. Taimaahiit nattiraangat maamaga talvuuna niaquagut ikukitkut akhunaamik piplugu qinmimut aimut uniaqtitpaktaqquk nattiq. Taunani, hikuinnarmi taunani. Upinngakhaqpaktuq. Igluturniiraanganaahiit nunamut nuutpaktugut auyivikhaptingnut. Amiit. Amiit tauq atungaliuqpaktavut, nutaangutillugu kiakhugu uunaqtumut mihuktitaqhugu mitquiqhugu taimaahiit hilamut paukhugu qiqitittugu qiqihimayumik, paniraangami qakuqhiqpiaqpaktuq atungannguqhuni. Atungangmik atiqaqpak. Hunut kamingnullu atuqpaktait. Halungnaqhianik atiqaqpaktait tahap. Qiqimavlutik paniraangami qakuqhiqpiaqpaktut. Ukiumi hiqinirmut nuittailivlugu taqqillaavlugu hiqiniq nuivaliraangat. Nattiit tauq akhunatiuqpaktait nayukhugu malruutivlugu nattiq napivlugu nayukhuguahiit hiikhimaittumik taimaahiit kilittugu akhunatiuqpangmiyai taimaatut. Naqutigivlugillu hunulliqaa atuqpaktait qitunnganullu hunulliqaa qinmit qitunngainnut hunulliqaa atuqpaktait akhunaaliuraangamik. Quyagikput tauq suli tajva taamna Lena Wolki quliaqtuarmat quvianaqtuanik. Tajva suliptauq tajva taimanna ikpaksaanigu allaniklu taimanna takunnaaqtuallaanniaqtusi. Uvanga Robert Kuptana Tamaptamun nakuuyaamik unnuilusi.